Gâp kŭm mbah lah ueh ma Brah Ndu, Kôranh Brah Yêsu Krist, Brah Huêng Ueh, yorlah hên phung chroh jêng hên ntât ma ngơi nĕ. Aƀaơ gâp ŭch nkoch bri ma nau rêh jêng he Bunong. Ƀă u, ƀă che, ƀă kônh, ƀă va, ƀă pôk oh vông nô, he Bunong tâm bri Yuăn, bri Drôn, năng a bri Drôn ya gĭt oi nau, tâm nau. A bri Yuăn, aƀaơ nau gâp ŭch nkoch bri geh khân may gĭt lah he Bunong, bu moh he jêng. Yor ri he nar aơ gâp ŭch nkoch bri he Bunong jêng nơm tơm bri. Mâm he dơi gĭt lah he Bunong nơm tơm bri. Ntil nguay, rnôk gâp hôm e gŭ a Dak Rkeh sa đŏng geh nơh, hôm e jê̆. Tru Chêch Rôi păng nkoch bri ma dak, ma leng Ntôl. Ri gâp lah mâm ƀư leng Ntôl, he gŭ Dak Rkeh ri leng Ntôl nteh he dak, Chêch Rôi nê. May mâu gĭt sau ha. Leng Ntôl a rnôk kăl e nơh, ê hŏ ôh bu ƀư play nuih păng nơh. Pơh ndor yôk nau i nteh. Hoch dak leng Ntôl păng jê̆ lăm dak Ntôl. He prăng păng mâu geh dak ôh, he nhach dơm. Nau n'hôl, nau n'gôr nteh păng mâu iăng ro. Ri nau ueh păng. Ri mâm ƀư nau nĕ tât, Chêch Rôi nkoch gâp kăl e nơh jêng lah bu lah Prŭm, Prŭm hao lah dak hao lêng. Prŭm tăng nau nĕ nơh, n'gôr dak leng Ntôl nơh. Ri khân păng hăn uănh ta nĕ, jêh ri khân păng gĭt lah ta nĕ geh play nuih leng Ntôl, he Bunong lah năng ai lah. Ndơ bu ƀao năng ai lah, đŏng đen hơi klăp lah. Jêh ri Prŭm hăn tăng leng Ntôl nơh, geh ma sŏk play nuih leng Ntôl nơh. Bơ yê̆ ta leng Ntôl nơh kăl e jêng Chêch Rôi nkoch, Tru Chêch Rôi nkoch jêng krŏng. He Bunong kăl e nơh vay chroh mbah ma krŏng. Krŏng leng, krŏng jri, krŏng dak, krŏng klŏng. Ri vay Bunong he nơh. Bunong he vay ŭch brah. Jêh ri Prŭm ri hăn tăng leng Ntôl ta nĕ. Lah sŏk play nuih leng Ntôl nơh yô̆. Jêh ri bih krŏng dê chok, bih ri jê̆ lăm bih dĭng bih rdo dơm. Rkeh rkeh, rvăn rvăn yơh khât Prŭm, păng lah. Ƀă ƀă khât, ƀă ƀă tăng, ƀă ƀă hăn khât, hăn khât, ngăn dŭt dêl. Dơi Prŭm đŏng tăng leng Ntôl nơh. Jêng lah rlăm lĕ leng Ntôl, jêng nau hôm, nau dak, hôm nteh ƀă kăl e ôh, Tru Chêch Rôi nkoch. Nĕ jêng lah Prŭm păng khât ta nĕ, mâu dơi tung lĕ rngôch ôh. Jêh ri hôm e du huê mâu lah bar huê prăng gâp kah gĭt, tâp ta bôk leng Ntôl nơh. Tơlah he hăn bơh nhăn kơ a trŭnh leng Ntôl nơh, mpeh bơh keo. Bơh keo. Jêh lah hăn bơh Dak Rkeh, rŏ trong sa ƀe hu ia nơh, hăn tât trong đŏng ngih lăt la nơh jêng lah mpeh bơh ma. Ntur hŭp prăp đah Tru Chêch Rôi ntăm a ntŭk môch Prŭm kăl e nơh. Ri yơh ê nau rêh jêng kon Bunong nơh he saơ ta nĕ Prŭm hao ta lor. Jêh ri saơ nĕ yơh Prŭm huan nơh ƀư he kon Bunong sŏk lĕ ndơ khlay he, he gŭn năm khlay mah ndơ khlay Prŭm sŏk lĕ. Kăl e Bunong he lĕ gŭn bơ aƀaơ nĕ jêng lah bu ê dak si. Jêh ri Bunong he nơh hăn jŭr lăt a Sre Gong. Kăl e nơh jêng lah bu nta Sre Gong, aƀaơ Yuăn rgâl moh săk Sài Gòn. Jêh mbơh sŭ nơh jêng phung dêh, phung Bu Dêh, Bu Đip. Stiêng nĕ gŭ lăt a dâng hŏ. Jêh ri hăn tât a bri dâng ri Sre Gong ri. Hăn yơng gŭn, pôh gŭn khât rŭng. Jêh ri khân păng sŏk gŭn khât rŭng nĕ, i nơm ăn gŭn nĕ păng lah. Lah khân may pôh gŭn ni a taơ, âk khân păng khât nhŭl mpôl Prŭm, lơi ta khân may gơm yơh, lah khân may gơm taơ, ê păng mra dâk rêh păng mâu hôm tam ôh. Jêh ri jêh lah i nơm tam gŭn ri ntĭnh ma Bunong he nơh. Jêh ri Bunong he sĭt sui a ri ntơm tâm lơh đah Prŭm. Mâu hôm dơi đah nơh, mâu hôm dơi Prŭm. Prŭm âk đê̆ bunuyh. Jêh ri khân păng ƀư brah rach yang nơh, jêh ri răk pôh ma gŭn khât rŭng ri. Ô, khât rŭng bŭng rchă mpôl Prŭm. Mâu hôm dơi. Jêh ri geh du huê bu ur Bunong he nơh, geh pe nuyh khân păng ta ri, jêh ri khân i bu ur nơh Sôl Tăr nơh, păng geh Sôl đah Tăr păng nơh gơm đah. Gơm đah ha hơ, ha hơ. Sơ kô ai gơm rê i dơ he lah. Jri na ntĭnh kah gĭt nau ntĭnh na mhôm tam ôh, na rê jri prŭm dâk rih. Mhôm khĕt ôh, pay rĕt, khĕt pay mhŏk khĕt rê mhôm tam ôh. Jri ƀư Bunong he, Bunong he nchuăt ping lă, ping bri, ping dak, ping kuêl, ping kuêl. Rê jêng lah he gĭt ta nau nkoch bri. Rô chach rôi na lĕ păng jêng mpôl bu ntôl. Dak ntôl na, bri dak ntôl na jêng bri mpôl. Rô chach rôi na, jri nkoch. Na jêng he gĭt. Dak ntôl păng, dak rkeh păng, dak ngông păng, dak bŏk păng, dak ir păng, dâng rtŭk păng. Ăp ntil yơh moh ta nê jêng lah moh săk he Bunong dê dê. Rê lah he gĭt lah he Bunong jêng nơm tam bri yơh lah moh tu moh dak. Ăp ntil bri jêng moh săk Bunong, mâu geh lah bri êng ôh, mih êng ôh, tam bri, he Bunong tam bri. Ntil bar he gĭt he Bunong nơm tam bri lĕ jêng dru u yon, gĭt lĕ khĕt păng aƀaơ lĕ rih, rih păng gâp mâu gĭt đŏng. U yon nhay hăn gŭ ta Rkeh na, gâp na tâm boh đah mƀơt. Brơi, rê prei lĕ kuŏng ta Rkeh na hên pi nchum. U yon nau nkoch bri he Bunong a, he luh bơh Leng Dŭn. Ngoai, bar bơh năm lêr. Rê nau luh he Bunong, jên tŏk ƀă gâp mâu gĭt, dâng mâu gĭt kơt rê. Rê nau nkoch bri ta nê na jêng Bunong he luh bơh Leng Dŭn, Leng Dŭn aƀaơ nê, jêng lah lĕ yan dê bŭt, jêng ê dak bŭt. Nau nkoch bri nơh jêng lah kon bunuyh he gŭ tâm dâng neh nau ueh ngăn yơh. Druh du đah ndăm plah bar. Jri geh ta nê. Khân păng gŭ ta nê jêng bunuyh âk ntŭk bhôi jri khân păng ŭch luh rdih. Ê lor luh nơh lĕ khân păng njuăl lơi mphung cheh muh luh măt. Chim o chun rkeh lah hăn pnăp. Jri rpŭng rpu prbŭt prbôk na hăn ndrel ma bu ur 50, bu klô 50. Jêng phung rê phung ueh dŭt nau ueh hơi he lah păng. I lah prăh dŭt nau ueh. Dŭt nau ueh hŏng gĭt ntĭt ueh ôh. Jri ăn lor phung i luh na cheh muh luh măt uh kat kuet len te jêng krăk kher ăp ntil na hăn pnăp. Jri nkhêp a sim ueh ndơ ueh ăp ntil hăn ndrel ma phung druh du đah ndăm plah bar pơkă ndrel ma rpu prbŭt prbôk. Rê gâp saơ u yon nkoch hăn ma u dru dơi, dru che dơi nê nkoch gâp kơt rê đŏng. Rê he gĭt. Ê luh ta nê. Jri dơ luh druh 50 ndăm 50 na hăn ndrel rpu prbŭt prbôk ta nê. Jri khan ta trôm Leng Dŭn nê, khan. Jri ngơi sim i ueh hên klaih păng lah. Mpet, khe ba jĭ na, sim mĭt sim jiêng nê ngơi rê klaih. Ndrel ma i bu ur 50, bu klô 50, i phung ueh pơkă ndrel rpu prbŭt prbôk nê klaih. Rê hŏm dôm ueh, bri he i sim mĭt sim jiêng nê he sa dŭt ueh nê păng nê. Jri khan rpu ta rê nguk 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 hŏm gĭt ơ jri mâm lơh păng, hŏm gĭt lau lơh jri tât măng ling ban. Rê bu ranh nkoch rê. Tât măng ling ban rê jri rpu rê jêng lŭ rho khan rho ta rê. Jri bu ur 50, bu klô 50 na jêng lah he rê Bunong wan ring lah druh du đah ndăm plah bar. Jêng hôm e khan tâm dâng rô. Jri yơh i nau lah na. Jêng Bunong he na jêng mâu geh ôh bunuyh ueh. Bunuyh til dit, bunuyh kôp, bunuyh kat, bunuyh ăp ntil. Yuăn vay mưch he Bunong ta. Dân tộc Đen, ƀă păng lah dân Mbung Kơrbu ê ê, ƀă păng lah păng mưch he Bunong. Nê jêng ê nau vay he Bunong. He Bunong mâu geh luh ntŭk a, luh ntŭk ri he luh. Jêng bơh ta bri yôk yang he nơm nê yơh. Jêng he gĭt lah he Bunong, jêng nơm tam bri. Jri nar a gâp ntĭnh khân may, ƀă oh, ƀă nô, ƀă kônh, ƀă va, oh mon kon sau a kơi ta gâp a lĕ ranh. Hên a lĕ ranh gŭ ta. Jri hên khĕt, ƀă sĭt lor Brah Ndu. May gŭ ba kơi ăn khân may mât ueh bri dak nhôt ndrai nau gâp ntĭnh rê, yang lah gâp mâu hôm dơi nă kah gĭt ngăn ngăn rô che jơ nkoch. Gâp kah gĭt hôr hôr dơm, năng ai ta năm 1982, ma lah 83 dri, năm rê rô che rô nkoch gâp. Jêng gâp mâu hôm kah gĭt ôh. Ê gâp dăn yô̆, ta lah lĕ nau gâp nkoch mâu tŏng rê, khân ê yô̆ ăn ta lah khân ê gĭt nơh. Mrăn đŏng gâp ê lŏ cheh tâm sămƀŭt nê prăp nau. Bri dak yôk yang moh yôk, moh yang, moh dak, moh nau yôk, moh bai nau mnŭng, nau mbrah, nau mlêr nê, he nchih lĕ mât ndrai. Oh nô kônh wa, nê jêng lah he gĭt he nơm Bunong jêng bunuyh tơm bri. Bi ma kăl e nê lĕ jêng lah prŭm pahao lor bri he nê, bu lah ri prŭm Yuăn, bu lah Yuăn đĭng Yuăn, prŭm nê hô lah Chin, bol Trung Quốc ti ri nê. Jêh ri Trung Quốc kăl e nê lĕ jêng lah păng moh he Bunong nê jêng Phu Nan. He gĭt Phu Nan. Jêh ri Drôn nê păng kuăl he ri Phanong. Phanong. Lao ri ôp he ri jêng Phaneng. Thai ri kuăl he ri jêng Phanong. Yuăn nê kuăl he Mnông. Prăng kuăl he nê, mâu gĭt lah Bunong nê, păng ôp he Montagnard. Montagnard nê jêng lah mông, jêng lah mountain, chữ M. Yuăn di ôp he Mnông, jêng lah chữ M đŏng. Nau Mi, mông nê jêng lah mountain, jêng lah yôk. Nau Yuăn nê păng ôp he Mnông đŏng. Mnông, chữ M là miền, Nông là núi. Jêng lah he lah rih ta miền núi. Jêh ri tơlah bai oh nô Rđê Jrai mpôl Dak Lak nê ôp he Mnông đŏng, ôp nê Mnông, chữ M đŏng bă. Jêng lah he saơ lah he Bunong jêng lah nơm tơm bri. Ăn he mât ndray, ƀăn tơ cha lăt lah lor. Dak Tô nê, Kon Tum nê. Nê he saơ nê, ăt moh Dak nê, moh Dak nê, Dak Lak. Jêng lah moh Dak nê, Dak Nông nê, Dak Nông Yuăn lah. Jêng lah moh nau ngơi he Bunong, Bunong he âk ntil, Bunong Bahnar nau ngơi tơ ƀăn he đŏng. Jêh ri Bunong he âk ntil, Bunong nê jêng bu kuăl mpôl, nsum lĕ rngôch. Dên sa lah bai bri Drôn nê lĕ jêng lah Bunong Biăt, jêng lah mpôl băl Biăt he Bunong Wai Lah, Nong Wai Lah. Mpeh Dak Nông lĕ jêng lah Nong, băl Nong. Mpeh Dak Mil tât ƀăn u lĕ Preh, jêng bu băl Preh. Jêng âk yơh. Mpeh ma huyện Lắk ñu i Latari, Latari nê, tăng i gâp gĭt nê, bu lah Bunong Gar. Bu lah Mnông Gar, Mnông Preh, Mnông Biăt, Mnông Kuănh, Mnông Bahnar, jêng lah âk ăn Mnông, Mnông Stiêng, Mnông Sŭ Bunong jêh lah. Jêng tât bu deh bu deng nau ngơi he jêng rsuh rsuh Bunong ma. Jêng lah ri i nau rih jêng he oh nô kônh wa, oh kon kơi, kon sau kơi, tơlah gâp roh măt năt sek, i tăng nau gâp nkoch bri ăn he gĭt, kah gĭt he mbơh sơm. Ma nau rih jêng he ăn he mât rpai bri dak he ngăt ndrơm he lơ ir, he tăch ôh. He mât ueh oh nô kônh wa. I lŏng ueh Brah Ndu gâp ŭch nkoch nê. I nar a jêng lah Brah Ndu bu rŏng he kah gĭt ma he. Jêh ri neh ntu nar a bu ngluh đŏng nau vay a gay ma ăn he gĭt ma bu nơm tơm bri. Bai plah si tăn til pe, nau Rđê jêng atŭt klô, nau Mi jêng article 3. Păng lah ti a jêng lah: Bunuyh nơm tơm neh geh nau găl ma nau gưt gai êng păng nơm. Ma yor bơh nau găl nây yơh khân păng geh nau đăp mpăn săch ma trong ndrơm dôih bri ma khân păng nơm, jêh ri đăp mpăn tĭng joi drăp khlay drăp ndray ma khân păng nơm. Đăp mpăn nau tâm n'hao mpôl bunuyh ma nau vay ơi khân păng nơm. Nê jêng lah nau vay n'gor bri păng ăn ma he nơm tơm neh. He geh nau găl ma ndơ he ŭch ƀư, he dơi ŭch ndâng jêng, he ŭch ƀư nda, ƀư nda ri, he ŭch tâm rgum mpôl krôk kna, Yuăn păng mâu dơi khă he ôh. He dơi yơh lah a jêng lah nau vay bơh n'gor bri bu lah jêh. Oh nô kônh wa ăn he gĭt gâp nkah he tơ lĕ nau a gay ma he gĭt. Nê jêng lah nơm tơm bri, jêng lah he Bunong. Mâu hôm geh bunuyh êng ôh, oh nô kônh wa. Jêng nar aơ hên gŭ ta bri Mi a, jêng lah du ntil nau Brah Ndu săch hên. Nau Brah Ndu săch hên lĕ ŭch nrôl hên a dơi ngơi ma nau nơm tơm bri a ăn bu dơi gĭt, gay ma bu nau ngơi a mâu di ôh he rdâng đah bu đah knôk kna, ăn tơ he ngơi a gay ma ăn he gay geh nau rêh kơt Yuăn păng rêh đŏng. Mâm Yuăn rêh, mâm Drôn geh, mâm Yuăn geh, mâm Lao geh, mâm Mi geh, Prăng ăm têl kon bunuyh he, kon bunuyh khân păng đăm mâm he, jêng nơm tơm bri he jêng rêh ni. He nơm tâm bri a biăp nse, he nơm rvăt si, he nơm rvăt dak, he nơm rvăt. Jêng a mâu geh di ôh đah nau vay n'gor bri. Oh nô kônh wa, gâp ŭch nkah ma he kơt nĕ. Jêh lah ueh Brah Ndu ma ueh lĕ rngôch gâp ntĭnh ma he jêng lah kơt nĕ. Jêh a jêng gâp ŭch nkoch ma nau bri he Bunong ntơm kăl e nơh. Ma nau he roh bri, ma nau hađăch he. Jêng lah gâp nau mbring mprơ ma nau nhhơt bri. Nau mprơ ma kon Bunong nhhơt bri. Ueh ngăn trôk prêh, neh kuŏng geh bri yôk yang hang prêh. Neh sop vơng kao si luh nse kon Bunong, gŭ ta kalơ neh hơi, ntơm bơh năm tal 1 tât năm tal 6 hađăch nô kor Phnom, tâm ban ma bu ur ueh. Neh Bunong ntơm bơh kăl e tât năm tal 8, nô kor Phnom Bunong ri geh nau rgâl mhe amoh Che La. Dak yôk ta aơ hôm saơ ndray he Bunong. Vơ geh nau rngot ngăn, hôm e khan i têl dơm ntŭk khân păng. Hơi ƀon ơi, tâm năm tal 8 tât năm tâm 13, ƀon lan he Bunong druh ndăm, druh răm ndăm iăng, tâm rnglăp, tâm rŏng, tâm n'gor Êngkor. Lŭ n'gar têh kuăng lam bri lơ, ta ƀon Che La jêng ntŭk Êngkor. Bu ôp jêng Prŭm ôp jêng Phu Nam. Jêng Bunong he aƀaơ, năm 1623. Ƀon lan Bunong, bu ur, bu klô geh nau vĭ vĕ, yor ma Che La tal 2 geh nau tŭp dơm. Vơ nklơi ƀon lan o ach, răm ir, ur Cham, ur Yuăn. Dak măt luh nhĭm, muh măt jêng dŭm năm bu nau ji nuih. Yuăn gơm Bunong nhĭm jong, yôk năm gler luh hađăch Bunong geh gŭn bu ur Yuăn bu ur Cham. Bri dak kon Bunong ăn Yuăn mât uănh năm tal 19 tât tal 20 Prăng seh hôm mâu geh nau vay dơi janh sŏk bri kon Bunong ăn Yuăn mât uănh. Vơ kon Bunong nhĭm rngot mprot tât aƀaơ. Yuăn jan jay lŭ, Bunong gŭ chuanh ja. Lam n'gor Êngkor ta Drôn aƀaơ, bu ôp Cambodia. Bơh dâng jêng bri kon Bunong, Yuăn rgâl amoh mhe, păng amoh jêng Sài Gòn, Bunong kăl e lah jêng Sre Gong. Jêh nây rgâl dâng lĕ amoh bunuyh, bu ur bu klô, mâu ăn năl ma amoh săk mbơ̆. Yôk rlâm, yôk ngo kon Bunong gŭ rêh ta năm bu amoh nar a. Nau Yuăn ŭch ƀư gay ma nkhât lĕ geh hôm dŭm phung kon Bunong lŏ dâk rêh bơh ma n'gor ƀŭt rgum jêng bu ôp quốc tế. Nar a ma nau nhiăng nhĭm, hơi nar a nhiăng nhĭm, u che kon Bunong. Che war măn, kuăl phung he, sĭt, sĭt hom sau se, sĭt hom sau se, mâu dơi ăn roh ôh nau vay gâp, a jêng mbring mbra ma nau rlăm bri he Bunong, Phu Nam. I gâp lah ueh, gâp njêh gâp mrê̆. Dăn yŭ tơlah nau mâu di ăn, gâp yŭ ăn, tơlah di, i sŏk dơn. Jêng gâp ŭch njuăl nau ngơi gâp ma Bunong he bri Yuăn, bri Drôn ri i gâp lĕ gĭt. Yê geh oh nô nkoch Bunong ta bri Thai đŏng, yê bri Lao đŏng nau nĕ gâp mâu hŏ saơ. I lah ueh Brah Ndu ăn he tâm rnglăp tâm gop srôih mbơh sơm, dăn Brah Ndu kơl he ăn he mra tâm mâp, gơnh sĭt du rnăk sa kơt u che war măn he kăl e. Yê gâp lah ueh.